Ibwega sana mutegeri wa Weru TV kugwatanira bau tukiri mubango jwa kugukia Gospel Friday. Rukiriro narua nkauga mbita wa Purity Nguta, uria Mwathani umbite kwithirwa agika bwega na kumutongeria na kumurithia. Na aria kunthe mbita ira mbigagwa ndi kang'ondu kawe. Mbita ini nawe ntiumba igukira niuntu imbigagua ati ning'anirite na taka ntitindikiritie. Kiri antu ba nthiguru ntuku iji bariciita ku force issues. Nandi kiri Murungu utiumbi ku force issues. Kira ethera wakienda ni nkoro yaku. Na nkamwira ibwega niuntu bwa rukirirwa narua. Na ntuku ya narua turiariria mantu jegie micii. Mantu jaria jareragwa jario ja micii kana nja cietu. Jaria jatwangaratanagia, jaria tutiji inya mbere tutonya kiri micii, kiri onoku na kiri baria bationoki. Niuntu twona aja aka inya antu bonoki batikurukaira mantu one, two, three. Indi kiri onoku, bamwe ibakurukaira jo, indi niuntu mathabau ija bategerete o, bagakira kuuga, bagakira ku take a step, kana ku move on na maisha. Ukethirwa utura ututumia au, na wi mutumiria, ukaremwa kuuma ara gwaku, na ati ubati kuthithia. Kwou tukethirwa tukiandika SMS gukurukira 40321, withirwa ugituriria mutaaramu wetu ntuku ya narua, ja we Justin Bundi. Na ntuku ya narua nkethirwa nkiuga ingwiritue sana. Niuntu tukamenya jaria tutwire twiji. Tukamenya jaria tutitwire twiji. Na nkona Justin mpumbite kwithirwa nkiurua biuria mwanya mwanya, biria biegie relationship, na ndithirwa nkiuga nkakureta niuntu antu bakwenda kumenya about relationship. O uria twaringithirie kanini uu, kila mtu akataka kujua. Thayu kwina mpio sana ome. Baridi mingi, lakini gatukare twendanirite kenda, niuntu mpathukano igatuma kugie na mpio nkuruki. Andika SMS gukurukira 40321. Karibu sana, Justin. Nashukuru. Gucokia nkatho niuntu bwa yet another chance. Na ambuge Murungu namenyerete na nkaria. Amen. Kuuma uria twari aja. Na it's a good thing kana niuntu bwina bwagirite na bwina nkanya, kuigua antu bakienda kumenya mantu. Menya ka mwambirio jwa in excellence ikumenya. Kio Mumiru no augire atiri, guti mbiji itiri. Guti mbiji itiri. Guti mbiji itiri. Nandi, gatumenye gukurukira kwiru. Thank you so much. Yeah, na tukiariria mantu ja mikarire ya micii, mikarire ya micii mono mono kiri nja iria cionoki iciethaira ikireta thina kana itwonoki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Gutithaa kwina mantu ja jau, gutithaa kwina kuangaratana kana kuthurana ndene ya micii iji. Uu ni tukwenda kwamba kumenya, na tumenye imbi itumaga njacha ici ciithirwa cikireta thina inya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ikarema kuugika. Niuntu aria angi wona inya muntu eja akwira, ketha tutwire gucemania, ukari atia Justin, wagiri ukampa ukuji, na i ntuku ii nti ukua ukuji, uketha wi very disturbed. So, ikwithaa kwina kuthurana? Guti, tuga mathoka jekiri nyamu uria, jekiri nkuniene imwe, kana antu amwe, no jakomana. So, utiumba gwika antu bairi amwe barega gukomana. Na ti kuuragana, as in kuuga. Niki? We have different ideologies. No uni mbije ntonye nyomba, nkienda metha iria ikarare, na gwe utikwenda metha iriku, igu, ikarau. So, ugwe wina a different perspective from mine. Metha iria ukauga ikarite aria, kwabua. Kana metha ikarite aja, kwabua. Lakini uria ungi noe onire itibuirite o karari ku. Itibuirite o karari. So, akamireta aja. Na nontu ugwe in your mind nukanena something else, au nandi bukere bukorania na atia? Na atia? Kwa nio mantu jaumana na from our different perspective, kana mikari yetu. Menya twi antu mwanya. Undi muntu mwanya, na ugwe wi muntu mwanya. Wina character traits ciaku, na ndina character traits ciakwa. Wina what you like, na ndina what I like. So, utirio tukarwaga differences. Ni ma. So, but most of the times, people don't know how to handle these differences. Na ukaigua nandi, but aremwa ku handle these differences, nio escalator ikanene igatuika something else, iria nayo ituika impathu. But now, ukeja ku appreciate one, I am different from her. Na uni, nawe aka appreciate she is different from me. Then we can be able to solve these problems. Wow. Kiri side ya men, you're a man, niki gitumi ngakuria mantu ja Men. Men. Niuntu akaingi no twithirwe ngaku no nkurie mantu ja women. Nkaremwa ijo. Ugatendera nau ndengi kauga ai we atukwangi hivo. So kiri men, there's, kwina ego. Twatigirire mantu na ego iji. Ego ii, antu baigagwa like I am the man of the house and ndauga ugetika niki ndagwita unaitika yani. Kaigo kau. Inkwenda igo iu tumiaririria kwa wingi nithera weri kunthe, kana tuga imurebi aki uria unyunyi iwe withae na igo, kiri arume bonthe bethaa bena igo na ukasenti ukauga bati igo. We all have an ego. Na ntu murume nendaa gwikirwa. Ketha gwi gintu kingi ntu murume arijeri igwikirwa. Na riria ukandunisha ntu murume oku, riria wona ino thina ciigita atia? Ciumaira. Ciumaira. So, ntu murume wonthe uria ukarwona in any place, nakwenda kwigua e appreciated. Na ntu murume akaga that appreciation, iria wonaa nandi akiuma ara, most likely akauma arete na aria akugita atia? Ako appreciated. Aku appreciate. Kethira nkeja nja ugatwika ikundingira itu maki, what happens next? Ugeta na aria kwina ukiri. Kuri aria gukiriritie na kwina uboreri. But now, kiria kina bata mono as a lady, nubati kumenya the strengths na nubati ku identify the strengths of your man. What is he doing? No ga appreciate everything. Kantu kau kanini ukona akigita atia? Akithithia. For instance, no kwithira atina mbeca iria nyingi uria, but nakumirie kinya aki ukugurira earrings. Akeja ukamwira, "My man, nkwona you have made a lot of effort, no ka appreciate that." Ni mu builder as a man, na he can do so much for you, rather than wija umwira, "Ah, ni earrings aki utuku." No tiumba ugura. No tiumba ugura earrings. Kana kwina instance ndaigitu muntu akira ungi, arume bangi abagwaka na ngoro mutaene uri Ikaugu. Ikaugu. Kana ukaigua arume bangi gwatoka bagwitithia ngari na agwe mbiu ene. So such things icio ciuraga the man's ego. Okay. Na the moment, na ndi nwije, most of the ladies, ambuge most of the ladies, ibethara be so emotional. Mono itu. Ladies are so emotional. Yeah. The most, all the ladies are emotional. Yeah. Atuyo, if I'm allowed to generalize. Matu in that way too emotional. Iba ni ora bamba basieraia. Yes. All ladies are so emotional. Yeah. And most of the times, kana magita jana maingi, so many ladies do not engage their mind before they utter, they talk. Oh. Paka akaropokwa. Yes. Ateamba kuria. Natio nkuunga. O nkauga imbi consequences. Yeah. Na nuje once you have spoken, kana riria waririe, uticokia mantu jaria. My God. And it may hurt a man for quite some time. Akaraga kithuganagia untu buriku, Na o ti bure, wakuuga. Na ti uria augire, na ti uria ambirire. So agakara ekirite murimo jura na nkorone. Nkorone. Kwombaga akendelea pile. Kwaga mtu. So, my advice, uria mbuga, before you speak kana waria, just think. Think of what you're going to say. Ntu murume, the difference between a man and a lady, ntu murume ethaira a thinker from the logic part. Atumaira more of the brain rather than the emotion. Yeah. And every man, first of all, kenda bukara bwega muranone kana in your marriage, ntu murume wonthe nabati kwerwa the side ya emotions cia lady. She may not mean what she says when she is angry, but she had to speak it out. Exactly. Maybe it's No tutatera buthongi. I am kubutetera because I know what happens. Happens. Ndaimwe muntu nauga untu atikwendaga kuuga uu. Indi bomba kwithira bwi bwa ma. No bwithire bwi bwa ma or anything. Yeah, but akabuga juntu atwire abukiririte na narabu, let me say, narabu tolerate. Yeah. I tolerate your nonsense. Na ndi nagwo keja ukaringithia. Akaringithia na antu. Na ni nonsense iu ngakwonia uria. Ukamita. Nkamita. Okay. That's true. I didn't want to say it. Yeah, you didn't want to say it. It is from provocation. Omuprovokire. Yeah. Na ndio kumuprovoke, expect anything. Nukwera, expect anything kumania kiwe. She can say anything. But as a man now, you should understand the emotional part. Ewe, the lady. She can speak anything. She can, ngwitikia utumba ukarania na any lady atina drama. Eh? Unti drama. No. In the cameras ukauga, if your lady has no dramas, then you're not in love. Oh, or maybe, yeah. I'm not in love, that's why. All ladies are dramatic. What? Kinya mbuga uri president, ukona are. Augwa ti lady tu. Yeah, she's still a lady. But ukeja kuona a lady utina how? I don't get how can a lady not be dramatic. No mwanka, inya kera atete ta no mwanka kera na matu mathithio. Tu drama kwe tukarana. Bona twi funny. Twi funny now. But you should, as a man, you should understand that that is how ladies are built. Oh, na ndimenya aja angi Kimiru kiaja gutonya. Atithugania uguo kuthugania. Yeah, nandi ikio ndakwirire in the first interview, you should not marry any man. Okay. Yeah. Marry a man who is mature, one, maturity ti age. The second, nka clarify, maturity is not age. Menya no uge mature tukona antu 60 gwita. The second thing ndaugire, it's, you should marry a man that fears God. Amen. Gukira Murungu. Why? Because maturity, when I mean, or when I speak of maturity, kana riria nkwariria maturity, ikwithira muntu uju can handle your emotional part. Nwiji tuga, a man doesn't run from problems. A mature man faces the problems. Nukwera? Kwi bara ba run from the problems, na kwi bara ba face a problem. If you are ready, we were discussing this topic na one of my brothers, na irio twauga atiri, you should understand, when you brought your woman, a woman in your house, it is the beginning of solving problems. Kana riria uretire mwekuru nja, nandi iria wambiririe mikakati, tukamitha atia Kimiru, iria wambiririe mutaratara jwa ku resolve problems. Iria riu uretire mwekuru nja, first thing, iria ithere irio ikuuga ni atiri, nindi ukamenya you are imperfect in some ways. And there are some things that you have to tolerate and there are some things that you have to reprimand. Kwi mantu jairi. Tolerate na reprimand. So the emotional part of the lady na tu drama tu wona agita, it is out of love. And you should know how to tackle those emotions. Lakini kwi extent ingi kinya ukona these ti mantu ja emotion na ja i mantu jangi. So you have now kwithira as a man, act as a man and reprimand kenda the trait ichange. The second thing nayo, utiumba ku handle those problems when that lady ako in that emotion hullabaloo. Thayu ndi nagwe nukugeria. Nukugeria. You should, abo karinganire tuma mo. Ogwe waitia nonge aitia. Nandi at that state utiumba kuthithia bure. Mukuru umwe arambira, nukumenya niki akuru barithagia ng'ondu inyingi mbere, ndamwira ari ntije. Ambira barithagia ng'ondu inyingi kenda riria ateta mwekuru, nontu aringa una kuguru. Akauma ara akaringa ng'ondu, akauna, akathinja, beja bakaria, bakagwirua, bakagwirua and then they go to resolve the problem. Wow. Wow, you should even check on ng'ondu kama ni mingi kwa. So, you now understand. In that emotional hullabaloo, you cannot solve anything. Just leave her. Menya agakwira ndinga. Yes. Eh, ndinga. Uga, si we ni mwanaume. Kama we ni mwanaume, si unipige. Dare. Yes, you know. Si dare. Kama we ni mwanaume, si unipige. And so many dramas, so many dramas. Iria utikwenda inyui kuga. Iria ntiomba kuga. So many dramas agaitau. But the best part of it is that now as a man, as a mature man, nkwirire, marriage is not for boys. Marriage is for men. And there is a process to grow from a boy to a man. Yeah. Nukwera? That is another, a whole topic. But now you should now understand, ugoja man that is there, you are mature enough. Nukwona au kinya this level, I won't talk to her. Kaba wite umare kaja, atigwo nandi kenda no omba riu kwicokera thugani. Nukwera? Atigwo nandi akethera na time ya refreshment, mbi mbi, ya kuthugania. Nandi uijire, maybe go out, come with a gift or something, and then ribo karire nthi mantu ja uturia umwire, "The thing that you did, itinkenirie." Nukwera ri? Untu buria uthithirie butigitire atia? But butangwiria at all. Butangwiria buru. Okay. Butangwiria buru. So, please, kethira umba kurekebisha uyu na uju, I'll be so much glad. Then you have solved your problems. But so many men, riria nkwirire, if you marry any man, weja umwitirie iguru, kinya agaitia iguru. Because, ndakwirire, one of the thing, when you fear God, self-control is a virtue that comes from God. It cannot originate from any other place. It is just a gift that we are given by God. Self-control iria yeja, uria wiji Murungu akamenya the time to leave and the time to hug you. Uu ungi no ukeja umwitirie iguru, no aitie iguru, kiria gigagwita wirwe. Ukoona uria nandi domestic violence ciambiriria kwija. Yeah, makosa. Yeah. So that is the thing. Understand the emotional part of your woman. And know the dramas that she has. No mumenyera jau jonthe, riu bukambiria kuthithia. You will be in a position now to solve your problems easily. We, so, kwina muntu uju withera wakiuria now, intiumitie as a woman, kwithirwa nkiariria my husband or my spouse, whatever. Na gukethirwa nageretie buru juu chini kumugwiria. Na so, na kumenya, of course, inya naumarite ome, indi still na kugeria gucokaniria nja yawe. Na gutuikite mukuru atiaria nwe. As you're saying, kugeria kucokaniria, utiu atithithitie no aretareta mukuru ndeji. Uu nagurire any man. Ndirariria uu ugurire any man. Uria ugurire any man, yeah. Onere tu kangurwe. Maybe there are people who get married because agukinyia miaka, no karakiuragua na kwenda nkuma ya a married. Menya bara baingi inkuma, iu inkuma kibo. And so muntu akagurwa i any man. Any person, yeah. Uria ukeja, you know, come. Na namwonetie red flags na akaremwa. But now, this woman, nageretie kuonia mukuru we, "Please come back," na akuremwa. Atafanya nini? First of all, nkauga, the first thing iria tubati kuelewa, choices have consequences. Exactly. That is the first thing ubati kuelewa. If you married any man, you should first of all appreciate that my choice will bear some consequences. Na they will not be good consequences. That is the first thing. Then be prepared now to tackle the consequences. Bibilia yuga atiri, a good woman builds a home with her own hands, but a foolish woman destroys that home. Nukwera? The thing is, ugaciethira in any situation, you should first of all evaluate, what am I to do? As a woman, the key to changing any man is not within you. Ti ugwe. You cannot change a man. Ntumba ugarura ntu murume. You can never change a man unless the man decides to change by himself. Oh, so ntumba ikwija mbithira uti ona ukimbuga atiri, "I'll pray for you." That is, mwanka onoke. That is now the thing. Madness. You can never change any man. Ndauga you can never change any man unless that man decides to change by himself. Niki? It is God who changes people's heart. It's not the fellow human that changes people's heart. Na the key thing irauga, it is just prayers that can change that man. Prayers and your attitude towards that man combined. Kwina the attitude na the prayers. I was told a story of a woman that was so resilient. Ntu murume owe atura e murevi, uria wauga hui. Uria wa atibua. Ii, baria utega ukona the daily, betu beta DDOs, daily drinking officers. Yeah, that was the kind of man that he was married to. Hey, that's very bad. Nukwera? Eh. Uria weja, aumite na arakaja akeja acumagirite. Oh my God. Akeja aithithitie mantu jamaingi, ai. Miinga yonthe? Kwe miinga yonthe nwiji how they can be. Messy. Na eja akauga, "Hapa ni kwangu." Mwekuru atamuragia, atamwira ari, "Hapa si kwako," amwira, "Ii, mbiji ai gwaku." Eja akamwitira, akaita nguo, ageta akaura everything, akamwira irio birio, akamutayarishira everything. Na bakaria, na bakanyua, na akamwikia tandene kugita atia? Kumama. Kumama. Eto mama, she took a time to pray. Akauga, "I know my man is like this. This is the consequence that I'm facing because I married this man. But now, God, it is you that changes people's life. Please change this man." The next day akeja akaria o uria. Eja rimwe agetura irio. Uria agacoka riiko akaruga, na akamwandaria, na bakaria, na bageto mama. Nukwona the key is persistence. Akenderea kugita atia? Kuromba. She is facing the consequences head on. Atikumatuka. Na ntu murume nakwona untu buu bukwenderea kuthithua. Eja amutetia atiteta, eja amuthithiria buu atiriia. So, nakwenderea kwona ni imuchanjagia psychologically. Akamenya, there is a God in this woman. So, eventually, ntu murume ntuku imwe bakinyunyana mutano, another man, amwira, "If there is something I did, kana ketha kwi untu bunene ndathithirie kugura mwekuru uria wigitite atia wi nja, na because of that woman, ngachange." Wow. Amuria niki ugo? Amwira, "Narua ndenda twitai, twita gwakwa." Beta bamba unyua bwega, baikimanga ntaka, beta mpankai, mpanka nja. Eta bera, "Karibuni." Akubera, "Karibuni, utije baitaira iratu kajare." Eta baita iratu, eta ngura, eka. Abekira ariku, au kaja. Eta bandaria irio. Baria na banyua, and igita ria kuuma ara riukinya ri, amwira atiri, "Nkumenya niki umbirire untu buria." The next Sunday, the man was in the church, transformed by the character and the prayers of the woman. Wow. Nukwera? So the thing is, ki bara be in such relationship, understand that it is not your duty to change that man. It is God's duty to change the man. But you have a role to play. The role to play is the prayers, and even how you treat that man matters a lot. The words that you speak to that man matters a lot. It is from those two things, your character and prayers, that that man will change. Wow. All is not lost. First of all, accept that you made a mistake. That's the first step. Accept that you made a mistake. Yeah. No uthithirie meeyia jau. The consequences are. And now deal with those consequences with prayers and your character change. And the man will be transformed. Kwou character iria ya mbere, nontu already no wachagurire mwindindi jwaku. Yeah. Uta muntu ang'enya achu kiria achagura. Yes. Nandi character iku, second, na maromba. Maromba. Ijo o jakomba wingi. Ijo kwithira jakomba jagitethia. Amu muntu uju uri abusive, no ugatura, no atiumba gugukura metho agikinyi kubua. What I normally say, yakinya gi physical, then you should think otherwise. Physical is not good. Kwaria uma tu. Yeah. Yeah. Tuga atiri na, marriage is an institution. First of all, we should appreciate that marriage is an institution. But being separated so that this man may have his time to think still is worth it. Oh, yeah. Nokwera? Akinya, kwi bara batithara bakinyite to that extent ya gukiria njara, akuura. That is well, you can resolve that. Lakini riria akinyire to the extent ya kwithira ya abusive physical, agukinyia gita ria kwithira wi physical, then you should make a decision to give him some time so that he rethinks about his life. I was reading a book, na kwi rwimbo batwi twinite, "You wanna know you love, you wanna," kwi rwimbo ruu. You come to understand love when love is not there. Akeja kumenya wendo ria wendo gutio. You come to appreciate that value when you are not there. So the thing is, give him space kethira gutwika physical. Umwe space yewe, like, umwebere kidogo. Eh, kidogo. Bwithe bukiathukana tuge nyo mweri. Until he realizes himself. Mwanka wengwa iwigwe na gukwerencha erencha. Eh, na te sisi ukwerencha turinge as such. Ah, no twerenchwe. Ah, ah. Lakini akinya to that extent, ukona is reformed. Ukona ona atia, na ugwe wi kuraja, na we ari aja. Definitely, kinya ukethira wi kuraja na ukeja ugucu. Uti kuraja. Iku ngwita kwerenchwa. Ai. Aya, okay. Kanthome message, "Happy new month to you, Purity, watching show from Kathita, pray for me, nishike mkono by God." Okay, bwega sana, i message iria cia mbere bariuga, na bara baingi bariuga, "Itutumireni Kimiru." Okay, sawa, na twenderete na mubango. Andika SMS gukurukira 40321, tukiaragia Kimiru getu o aja na Justin akombi gutwereithia. Uria muntu uria ukuringwa na uria ukuthithirwa matharau, kwina difference. Ikinyire mantu a kucunwa nkundi, nibati kumwa kanya, as in, ugacieberia nyomba, ugeta ugakara mwanka ethirwe akigaruka. And of course, gwi antu baria bagaruka ntuku cionthe na akigaruka ni urongo. So, I don't know, imbi ikethirwa ikiendelea au. Justin akethirwa agitwira bwega, andika SMS gukurukira 40321. Ndikuria atiri, Justin, kwi antu baria bagaruka ntuku cionthe. Uni nguchenjia, nkugaruka, uni itu ntithithia u kairi, itu uni murume akorirua kairi, impi. Uu nandi omba kugaruka buru, kana uu tumuthithia atia? Ndakwirire atiri, in the last show, ndakwirire, ketha kwi kiao Murungu abwere as ladies, sixth sense. Is sixth sense. Itiumba kwithira i wrong. Na muntu bukaranitie noe kagita kanene, i muntu umenyete. Nyoma. Nwije riria agu pretend, na riria ati kugita atia, ati u pretend. So, riria umwere kanya kawe, ukamenya the real change yeja. Nontu imbonete babaingi kinya kwi wokanitue, erwa ukagurwa i muntu joriku jou. But I insist, nagurwa noe. Bathithirie bwega mono, akarire na muntu uria o bwega, bwega buru, na that person nachenjirie. Na I mean, kinya separations iu no ciari o. Na gu separate, kwi igita riakinyire nontu murume uyu aja gwicokera ewe ngwa. Na agwicokera ewe ngwa, I think now, ibo mbona be a good couple. Yeah. Judging from what I see. Nwije nutegaira ukona mantu uria jenderete na ukona je sasa. Thaa ii mbona benderete bwega. Na backwardness iria bari nayo, iba improve, they are way ahead. Icio nani ngukwira, you will know, ukamenya. Wi ugwegwengwa the right time ekinya aguchange. Utiumba ku, as in, you will not, utiumba kwirwa muntu uku auchenjia, utiji aguchenjia. Ukamenya. Aya, kwina kiuria kingi kiria mpenda muntu amenya, ja mono mono, society ithairwa itegerete antu baria bakugurwa, baria bakugurana na baria bagurene already. And kwina untu bu muntu ethirwa akieja najo u, ethirwa ukiuga iba separate for maybe 2 months, 3 months, o riria bakomba ikwithirwa bakiganwa. Muntu agatura au atutumi, niuntu no kira kanisa ikauga atia, no kira antu bakauga atia gwe riitwa riu, niuntu of course antu ibaaragia tu. So, nandi ja antu ba bonoki bari aria mbere, eni ibo mathabaune, ibo bena aana baria baingi ba mirano. And ibokira mwekuru akainyirika niuntu nokira kuthukia riitwa. So, ja uu wethirwa ukimwira atia? Ikinyire gi physical, uni mbuga atiri, butagurene nontu bwa antu. Bwagurene buba, bubairi. Na your life matters. Na life ekwa still matters. Tutikwariria ki antu ekuru. Kinya antu arume kwi bo batitikawa ni ekuru bao. Si ndio? So, kinya kethira ibwagurene amuranu, toka ukuuga uku divorce. You are o gucia kanya kenda mantu jaitai, wona kethira ja kere kena jaita ngugi uria kwagirite. Kwathukana gwa antu, no wathukane, no akara uu for life. Nukwera? No wathukane, no akara uu for life. Ti lazima ucoke ki murano jwiku, jure. So the thing is, aja ti uria antu bakuuga, ni uria kubuirite ukara, na life eku uria ibati kugita atia. We have lives to live. Na murano tiju tukwatirite nya mantu jaria. Ima murano jubui. Lakini ukeja wikiri ithandukune ukuite, kwina benefit iria. So, nubati kumenya to the extent iria ugwe ubati, as in, Kimiru, tugwira utari Kimiru, no, gikoma no, kidogo. Aria gakureta thina gera Gaswahili gacungue. Okay. Kwina mariitwa tutiumba ku. So, ti mantu a kanisa mono. I mantu ja uturo uyu bwaku. Sasa, kanisa iguturera, igutwonairia njira ya iguru. Lakini ri twa face mantu aja, kwina mantu jaria ubwirite kuthithia, kenda mantu jabua. Kethira wi mutaratarene jwa uthithia mantu, toka tukauga urite. Hapana. Ukeja narua ukaewa terms ingi aja iweru itiubua. Utina right. Ugwe you have the right. Wina right ya kuga, "No, these terms are not good," and step aside. So, the thing is, the institution ya marriage, when you step out, gwita kuthondeka mantu, you are still in marriage, indi ukwenda kuthondeka mantu ja bwega in this marriage. So, the people talk, antu bakiendelea kwaria. And tutirimene na antu bakigita atia, bakiaragia. Na no u batura kwaria. Lakini Murungu uria wi iguru no ujanja the hearts of men. And if you're in the right course, then proceed. We. Yeah. Proceed. Make your marriage work. If that is the way it can work, proceed and make it happen. No matter what people say, inya ukarungikwa kanisene, do it until you see your marriage works. Ndathikiritie rugono ki Dean. Dean kwi a couple agithithairia counseling, na they were separated for 10 years. Igua, for how many years? 10. Bena ana, but relationship yo kinya nto yatua kwangaratana, ba separate for 10 years. In the 11th year, irio bacokanirire. 11th. In the 11th year, irio bacokanirire. Na bocokanira, they had a testimony na bejite kujira, "God is able." Niji akweo that time, nagire, nathithirie jaria jonthe enda, ntu murume na confessor, nathithirie jaria jonthe enda, na eja kwona mantu jau jonthe ijai, ijotheri. But now, agwicokera, nacokere na mwekuru, "Indari wrong aja na aja na aja na aja na aja." But the 10 years were worthy. Wow. Kuthithia that marriage igita atia? I work. So, it is healthy to have those separations. Yeah. When things are not working well. But in your mind, withire nago wina a good conscience that you're making it, kuthithia murano jwenu jwija kwagira. Yes. Kwina ego, no yo tukwarairia ego le, kiri men. Muno muno, imbi ithiragia ntomurume tu akaigua, "Ah, mi sasa nimechoka na huyu bibi. Kaa nkunoga imwe kuru uju." Imbi tu, let me just walk out. Kambumare. Aria tuona most men, arume baria baingi, iyo bakinya, menya you're a man and you go talk. Bwithaga bukaria nau na mbi. Iyo wona tu ntomurume akugera njara, akua, "Ni nticoka." Nticoka kiri? Mwekuru uju kairi. Ni iari kwau wongo, muntu etheraga gukinya akite nyomba, atiga nyomba iu nene, arekura, utibia atithithitio, menya of course ikwawe. So, ni iari kwau ethera wa kuringithua. Bara baingi. Tuga atiri, the gateway to heart. Matu. Na matu, ijo jaigagua. Ntomurume akija kuuma ara kana agerera mantu jau jangi njara, igukurukira mantu jaria waragia. Guti gintu kingi kinene kiumba kwinga ntomurume tinga kanyua. Nteto iria ukwaria. Nteto iria ukwaria. Kwa hivyo menete, okay, bwa mbere uga kila msichana, mwari wonthe na e dramatic. Yes. Na, of course, twi dramatic na itwi ikanyua. Bwa kanyua. Ibo ikanyua. Ai, na ritu no twaranirie nawe kwa ugancinda. Inya ugakira ntege. So, it's kou kwaria kuu mono iku. Kwaria kuria ona ukirumana, as in ukidimina the man. Oh, yani ukamwika nthi. You are useless. Uguo utiumba kuthithia. Utiumba uthithia. Kwi bangi kinya ukaigua agikwira ng'ania nwa mwega nkuruki yaku. So, riria wirire ntomurume uu, nathuganirie something else. Nteto iu itikureta. So, ikio nani ngukwira, your words, icio ciumba kwenga uu ntomurume. Na uti a bigger weapon iria iumba kurwa ntomurume, tinga words of mouth. Kiu kio kinga ntorume baria baingi. Kuma araume kwa women iko muntu no arekerwe kidogo. That's a tough question. Itafata murume. That's a tough question. Mwara akethira akauma araume. No, like, akethira ena boyfriend. Ni mwekuru. O muntu. Na mukuru akamenya. Untu buu no arekerwe? Bibilia niugite atiri, ni bwagurana, uka divorce. Actually, that is, niu Bibilia yuga. Nonga kwina ai uthungiri. Na ketha Murungu i forgiving enough, you can choose to forgive too. Okay, ke yaku no urekere? Yeah, I can. Ai, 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 just no. I can. Gukwaria urongo ni. Ngakwira niki. In any relationship, kiria tutegaira mono is the well-being of the next person. Ti my well-being as such. The thing is, nkeja kwona wina challenge enough, na inkwenda ugu improve in life, na inkwenda your life ita bwega. Then if I show you compassion, you'll be touched by my compassion. Oh, yeah. In a certain way, na ukona, this man, kinya kethira nthithitio, this was not the right thing to do. Nukwira? Ikio ndakwira unondekere, because what we are aiming untu ikwona muntu uju naguchenjia every day at a time. Urekera ukiuma ara inya gukiriagia. Ari. Two wrongs doesn't make right. Okay. Yeah. Na baria baingi au nio bakosaira. You know, mirano ikugita atia? Ikuurira. Ikubira. Ugwatire muntu, it's either you decide to walk out, wite ugakare wenka, kana, yeah, forgive and reconstruct your marriage. Mutegeri, ngakwira na matwandikire SMS utwire kethira no urekere ugwete muchore gu kana mwekuru waku aumarite ome akethira ena boyfriend or girlfriend ome. Ikenda tukamenya enyewe, Justin auga we no arekere. Kingi, to add to that, no bati umenya niki aumarite. Maybe it's a problem. Kana ijangi. Na nwije, we are not, kwi gintu nkwirire, we are not all mature. Lakini riu ugire that maturity mind, you can. Nontu jari, tuge, in the Bible kwi kiroria kierio kigure mumaraya. Tukauga mumaraya uria agachenjirie akugurwa ikiroria. No, aumara atiga mukuru we, I remember. Yeah. Ketha Murungu naguturekera to that extent, it is painful na imbije ururu buu ibutura nkorone, but now, no feel how God feels about us. Yeah. Ikio marriage iragwa, marriage ing'uanithanagua na wendo buria Kristo aendete kanisa. Okay, yeah, true. Sasa ri Murungu akwendete to that extent, na ri ukumwebera, that is the pain that God feels. But he absorbs that pain kenda akwenda kuruki. Yeah. So, kurekera ikwenda na ikumwa chance ya guchange. Ya guchange. I have heard so many stories, mbigite stories inyingi, na mbonete they work. So, ikio nkuga, I can, if the interest is to change that person. Yes. Yeah, nkona message, I'm tuned from Kinoro Massive. I love the show. Justin, keep it, keep up the good work, bro Sandy. Thank you. Bwana yangu ananitusi mbele ya watu na kuniwekea mambo ya uongo kila wakati. Please help, should I leave? Amurumanga mbere ya antu na kumurikira mang'enyo. Wow. Wow, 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 wow. Should I leave? Like, menya ewi disrespect na si ati inachocha. Yeah, it is disrespect. Na kira kirio, to handle that situation, nkwirire the nature of that, itukwirwa the nature of that man. Na atiumba kumuruma e in a sober mind. So natwire kethira muntu murume uu kwi bingi atumaira. The thing is, atibati u leave. If he has the interest of that man, kira mbugaga, marriage is not for the simple hearted. Oh, yeah, but let me ask you. Yes. Akethirwa, menya kwi o, maybe muntu akinya akethirwa atiukwenda. Will you force issues? Like, sikutaki, yeah, I married you. Ndari kumenya we si taste yangu. Ndi ndene marriage. Na ndi, should I force it? Like, mbigua yes. Ka mpenderee kuforce, mforce, mforce. Na uu ungi nukwona mantu jaria umuthithiria. Like, muntu akinyite o kuruma surely mbere ya antu. Yeah. So the thing is, kwi untu ngukwira. Twambiririe kuuga atiri, we have consequences for every choice that we make. Yes. Tutiugire uu? Na ugichoose this man, you knew. Tu wendo ri. You knew. Ni wendo. You knew. The thing is, nkwirire persistence is the key. Kwi program bwaretete ya ii nani, Nkatha Cietu. Kwi a old lady bwaretete ntirikana uria etagwa. Ntirikana riitwa bwega. Ki mubango juu, mwekuru uu aukire agurirwe mwiru. Sasa, agurirwe mwiru na bekwa nyomba imwe. I mu Methodist ngwitikia kuma Kaaga. And I won't recall the name, lakini ijwari mubango jwa Nkatha Cietu. So kiria augire, augire atiri, in that marriage, naonagua all those series, matharau, mbi, agatua kinya rimwe kurumagwa, akagurirwa mwiru na bakara nyomba imwe. Mark my words, mwiru. Na bakara nyomba imwe na mwiru. Lakini augire untu buria athithagia muno i maromba na kwariria mukuru bwega, na at last mukuru uria nejire ugaruka na atua kuthikairia mwekuru uriku uju. Irio mwekuru amwiria, aukinya to that level, irio auririe mwekuru uria ri, utiakire mwiru nyomba ingi kando. Na mukuru arathikiria, aramugita atia? Aramwakira. So the thing is, muntu uu nabati kwa, bwa mbere buru uu gukuga na kuruma, nabati buru buru ria mbere kabisa. Bwa mbere buria abati uthithia, i ku accept the consequences must attach. Buu mbugire. Bwa jairi, atiumba kurumira nau butigwikania kanyua. Ugwe ri, nkeja nkambiria kurumira aja, you have a choice to leave. Ja. Angatigwa nkiruma na ninka. Ai, ai. Tiu? So, kethira na ukurumira in public, ikwonania kinya au abo gwikania kanyua. Ikio nkwirire, wisdom must always apply. Waigua nandi akwambiria kwija kurumira aja ri, nontu nagwitia kanyua. Itaeje burumanire na nja, buka resolve your issues at home. Yeah. Inkwigua umwe akiuga kwina kiuria ndethira nkiuria mutegeri wa Weru TV, na ndethira nkiuria, unaweza samehe mtu akikuchezea, kana muntu ethirwa akiona boyfriend or girlfriend omea marriage yaku, umba kumurekera? Umwe ariuga, I may forgive but develop trust issues with you, so I better quit anyway. Ntu trust ite, of course, uti marriage iria. Kwina woku, nami nitafanya nini? Wangu anakaa akiniambia nakaa na wengine na hajawahi nikuta na mtu. So the thing is, insecurities, kwi gintu ngakwira. Ii. Ukaigua ntu murume, ini ntu murume, ambiria ukwira, uu nukara na antu. Muntu akira gintu kiria athithagia. Ankwire siri. Insecurities iu iti bui. Insecurities, ukona ntu murume ena insecurities, it means juu iju mutugo jwa. Ni jaria athithagia. Ii. Nandi jaria athithagia no kira. Jethira ijo mwekuru akugita atia? Akuthithia. Akuthithia. Oh. You understand? Kinya antu arume baa wona bagikurukira thimu cia ekuru bao. Toka nkuga thimu, ndaiguire the last time, thimu nibati uju kwi kila muntu. Lakini ti secretively kwi baria betaira oka mama, nontu naije password, akeja gu scroll. Ona no buchatie, nwe. It means kinya ugwe no uthithagia mantu jariku, okwenda kwa certain, kethira nawe nakugita atia. So, any insecurity ukarona in a man, ambiria, "Uu, I fear this lady." Nigwe akari. If you are free, kinya gwe ukethira wi in a position gwitikia muntu uria ungi e free. So, uu ukumwira no kara bangi, na ati ukara bo, na chunguze one. Inya uu ungi niu akari. Ningenda utwira, imbi kiri men bethairagwa bakimena kiri ari, i mantu jeku bamenaga kiri ari mbere babagura? Mbere. Mbere babagura, like, mbere muntu murume agura mwari, imbi buru igitaira mwari max. Riu nio as individual. Utiumba ku generalize a thing. A thing. Kuga, nkona nwije, utiumba ku generalize as in atiri, tuga arume bonthe ba put off igiki. Oh. So the thing is, it is individual. Kura ukauga, "Ntenda kwona mwari acukite kintu fulani, uu ntenda ja uu." Kwi ungi wambirite, what puts me off, kinya nkenda kugura mwari uriku kana uriku, kintu kiumba put off. Akeja kwithira ekirite mindire ya nyuru, that is a no for me. Kinya akethira athongi ata kana kethira nkumwenda, is a no for me. Na kura ukamiona uge, "Ah, it's really beautiful woman." Na ndikio ngukwira, we cannot point. O muntu na taste yewe. We cannot point as a certain thing tuga that's a put off for me. So, generally, men have so many things that put off them from a lady, but not a specific thing. Tutiumba ku generalize tuga this puts off me. Lakini cleanness, not to generalize. Utheru. Utheru. If a lady is not well groomed, it's a no for men. Most of men. Nontu I have someone, kwi muntu mbije, no muthongi. Well, lakini antu arume bangi bario ibakwona na athongi, lakini kwi, because of the cleanness, antu ibakarania nontu of that cleanness, bakauga, "Inya kethira na athongi uri, na utheru akwaga ri?" Agakara. So no, cleanness is the first thing in any lady. Na niu twithaga twene arume uria batitheri. Arume no baremwe uthera, indi ladies cannot. Utiumba ku avoid that. As ladies, you cannot avoid cleanness. Utiumba ku avoid cleanness ni ogu, na utiumbi guchilinganisha na another man tu. Yes, nkethira nkigua ni LC Mukiri na pia agent mbugu, nkigwa. Ngoma ikuthoma nontu ariuga rutere ruria rungi atithera wari satisfied. Njau i communication kana imbi bakathithia? Agabete cibitari. Satisfaction, rutere ruu rungi, ii, batikwarirua utuku indi rutere. Ikwaria terms iria ciagirite. Bwa mbere, akethira atikumba kuthithia untu buu, kana atikwigua agikinya, namwirite. Na ketha namwirite na akona atikumba, nontu niwe utonyire au, seek medical assistance. Kiria kithara kirio, kana kiria nkauga, as men, we should understand, batwi ja antu arume, itubati kwerwa, it's not all about us. It's not about our performance. Ti batwi twang'anirwa, twethia uu ungi nawe, nontu nukinyire ugwe, uu ungi atikinya, atibwirite ukinya. Kiria kirio, nubati kwerwa muntu oku aria akinya ukona e sawa sawa, e sawa sawa. So, ja ugwe ntu murume ukogea rwiro rwa marathon, ukinyanga nagwo uigwithia ja mugogo gitandene. Nontu nukinyire. So, ukaigwithia ja mugogo gitandene, nontu ugwita raundi, ukugia mutwe jwa mbere na jwa iri. Uga nandi ukwa village champion. Tafadhali menya the communication of your woman, kenda nao umukinyia aria abatirie gukinya. Na wona utikumba umukinyithia, seek medical assistance. Procedures irio na ugatetherua na bumbe kugwiranirwa bubairi. Yes. Ya, nkauga ibwega sana, Justin, ndingenda withirwa ukiuga uge advice mwicho, ntuku ya narua kiri inya antu baria bonoki, baria bagwithirwa bagikurukira untu buburitu, nontu thaa imwe inya itwikairie machibu, thina cietu na chibu, ena thina ciawe. So, ikethira inya riria ugwita kumwira muciari oku umuranu mantu, kethira utuku buu irio bararwite na, noku, so, nowe. So, i untu bwiku bwa mwicho withirwa ukibera baria bakurukire igita riri, umwe uria gusolve mantu jao, imbi the best medicine, i forgiveness, i forgiveness na ugakira, kana ikureta third party? Third party ukabareta in your marriage. Kwi gintu kimwe twetikaniririe na aciari bakwa. If it is not an investment deal, twijite kwariria, tutibati kwija kwariria mantu ja family yakwa. Athura, athuri. Athura, athuria. Problems iria cia arise in your marriage, you should solve them individually. Bwi bwingwa. Waumaria kaja, riria urikia ukumaria kaja, irio wambiririe mutego jwa kugu. No utegere, problems iria nyingi, no wite ugaikirianga, ukera, ugeta ukera kinya pastor oku, "Ndomberera muntu uju narakarire, uju narakarire." Amwita in the pulpit, kana anyume tent naria, so in a few days time, nontu numwirire thina. Na mwekuru, nontu nwije nkwirire, they are dramatic, nena problems iu, if you are not able to solve those problems, so isikiria third party uria ukumba ukinyira the heart, because when you solve a problem ya lady, you have touched the heart ya that lady. Na ugu touch that heart, you are able to make that lady love you. Lakini riu ujukirie thina eku, umwikiria pastor, kana wikiria thina eku a third party, third party uria aku win the heart of that muntu uriku, that lady. Na aku win that lady, iria wigagua most of the cases, kana igita jiria maingi, most of those people ibo baku end up na those ladies. Niki? If you cannot solve my problems, na uikiria third party the problems, na agu solve. So it means that this person understands me better than you. So the best thing ira mpumba kwira couples, solve your own problems. Solve your own problems. Yeah. Uti third party. Nkauga ibwega sana Justin niuntu bwa mataro ja mega. Nkauga ngagwita o kairi na kairi nikenda ugamba ikwithirwa ugitutariria bwega tukombi kwithirwa tukierewa arume na rwari ruru ruraja ruria tumbi kwithirwa tukierewa, niuntu tumba kuthugania itwiji mono na tutiji, we are not men, eh? Yeah, we tokethanie sana na rukethwa ugitira na mbere itubendete mono as well. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV niuntu bwa kwithirwa ukigwatanira bo tukiri mubango jwa Friday Gospel. Aja nio twithaga tukiarairia mantu jegie marriage, mantu jegie talents, mantu jegie wonokio bwetu, na ngagutiga na thiria ya Mwathani na kirundu wa Mwathani agagutongeria na aria kunthe ugetira. Ukorirwa ntuku enarwa ni iria bamita Members Day. Wije ikwija kumira Members Day na uti umwe wa memba iu, wije ikwona kingachunku. Ithira ugika Mwathani mbere nawe agagwikira mantu jaku mbere. Twonane ntuku iu ingi, mbitwa Purity Nguta.